Azul iselmaden d tselmadin, ha-yi daɣ ditun ɣer temsirt tamaynut, taseddit tis kuẓt, ɣ nsul ukan neṭṭfar awal f tadidaktikt n tmaziɣt izdin d uswir amezwaru, aɣawas amaynu. Ass-ad rad nsawel f tiram neɣ tirmt n tɣri, rad nsawel f tferkiwin-nnes, mamnk s a ttuskir tferkt, mamnk s a ttuskir tirmt n tɣri, d mamnk ad gant tferkiwin-nnes, rad nsawel ula f kra n imedyaten n tfert n tɣri tfraddit. Ɣ umezwaru rad nzizwir ad nsekti iselmaden d tselmadin s ubeṭṭu n isekkilen ɣef tsugar n useggas. Mkelli tessnem, kraygat tasugert ar gis ttuskirn sḍis n isekkilen, sḍis n isekkilen ɣ kraygat tasugert, tasugert tis semmust, tis sḍist, tis semmust ar gis ttuskirn semmus, tis sḍist ar gis ttuskirn kuẓ n isekkilen. Ma yenna rad nẓer mamnk as ttebḍan isekkilen ad ammas n tsugar n useggas. Tasugert tamezwarut ar gis ttilin sḍis n isekkilen: ya, yab, yi, yam, yu, yat, neɣ a, b, i, m, u, t. Mkelli tannaym, mkad ad gan. Tili tsugert tis snat, gis awd nttat sḍis n isekkilen: g, d, k, l, s, r. Tasugert tis kraḍt, gis sḍis n isekkilen: f, ḍ, ṭ, j, ɣ, n. Tasugert tis kuẓt, ar gis ttilin awd nttat sḍis n isekkilen: z, kʷ, c, x, ḥ, y. Tasugert tis semmust, ar gis ttilin semmus n isekkilen: ɛ, ẓ, gʷ, w, ṛ. Tasugert tis sḍist, ar gis ttilin kuẓ n isekkilen: h, ṣ, q d e. Mkelli tannaym, uṭṭun n isekkilen gan 33, mkad tga tratsa n uṭṭun neɣ mkad as ttebḍan f useggas. Kraygat tasugert ar gis ttilin sḍis n isekkilen, ar tasugert tis semmust gis semmus, tis sḍist gis kuẓ n isekkilen. Rad ssektiɣ mamnk ad gan isekkilen ad, mamnk as ad ttilin ammas n tgezzumin, hati rad nẓer yat tratsa, mamnk as ttebḍan isekkilen ad f imalasn ɣ ugens n tgezzumt. Abeṭṭu n isekkilen ɣef imalasn. Mkelli tannaym, darnaɣ aseggas, darnaɣ gis sḍist n tgezzumin. Kraygat tagezzumt, darnaɣ gis semmus n imalasn. Kuẓ n imalasn, neɣ imalas amezwaru d wis sin d wis kraḍ, nettni a ɣ a nskar isekkilen. A gis ttili imalas amezwaru a d b, imalas wis sin i d m, imalas wis kraḍ u d t. Tagezzumt tis snat, netta imalas wis kuẓ, a gis ttilin iluɣma n tɣri, wis semmus iga win wastal d wannal. Tagezzumt tis snat, darnaɣ gis imalas amezwaru, mkelli tannaym, g d d, imalas wis sin k, l, imalas wis kraḍ s d r. Tagezzumt tis kraḍt, imalas amezwaru f d ḍ, imalas wis sin ṭ d j, imalas wis kraḍ ɣ d n. Tagezzumt tis kuẓt, darnaɣ gis imalas amezwaru z d kʷ, imalas wis sin c d x, imalas wis kraḍ ḥ d y. Tagezzumt tis semmust, darnaɣ gis imalas amezwaru ɛ d ẓ, imalas wis sin gʷ d w, imalas wis kraḍ, darnaɣ gis yan usekkil ṛ. Tagezzumt tameggarut tis sḍist, darnaɣ imalas amezwaru, darnaɣ gis h, imalas wis sin, imalas amezwaru, darnaɣ gis h d ṣ, imalas wis sin, darnaɣ gis q d e. Anect ad ad gan, a yga ubeṭṭu n isekkilen ɣef imalasn d tgezzumin akk lli darnaɣ illan ɣ useggas. Iselmaden, tiselmadin, rad nemmatti ad nẓer tiram n tɣri, slawan akk Adlis-inu n tmaziɣt, maca turinna ur illa yan umzaray neɣ d yan unaḥya iggutn ger udlis Adlis-inu n tmaziɣt d Ubrid n umurs. Darnaɣ tirmt tamezwarut, almud n isekkilen, tis snat, almud n isekkilen, tis kraḍt, almud n isekkilen, tis kuẓt, iluɣma n tɣri. Mkelli tannaym, hat tiram ad, tirmt tamezwarut ar ttuskir ɣ imalas amezwaru, tis snat ar ttuskir ɣ imalas wis sin, tis kraḍt ar ttuskir ɣ imalas wis kraḍ, tis kuẓt ar ttuskir ɣ imalas wis kuẓ. Mkelli s nenna, imalas amezwaru gis ttilin sin isekkilen, wis sin sin isekkilen, wis kraḍ sin isekkilen. Mayad a f a ntanni ɣid almud n sin isekkilen, almud n sin isekkilen. Tirmt tis kuẓt a gis ttilin iluɣma n tɣri. Mkad ad gant tiram n tɣri, mkad as ttuskirnt. Rad nemmatti ad nẓer tifrkiwin lli s a nskar tiɣri, tifrkiwin n tɣri, tifrkt tamezwarut tastut, tis snat ikz s tsella, ad akzeɣ asekkil neɣ taguri s umeẓẓuɣ-inu. Tifrkt tis kraḍt akz s iẓri, ad ẓreɣ taguri d tirra, anniɣ-t, ḥma ad issufeɣ askkil lli f rad nswuri. Ili tifrkt tameggarut, azray. Mkad ad gant akk s umata tferkiwin n tɣri: tastut, akz s tsella, akz s iẓri, azray. Tifrkiwin ad ad illan ɣ udlis ad, Adlis-inu n tmaziɣt. Afad ad nakz uggar mamk s ad ttuskirent tferkiwin ad, iqqan-d ad nefk yan umedya n tfert, ḥma ad takzem tiɣawsiwin ad lli s nenna. Amedya n tfert, skreɣ-t iga win usekkil A d B, mkelli tannaym, A d B, tasugurt tamezwarut ad iga lḥal, ili darnaɣ asneɣmes, iger n tawja. Mkelli s nenna, tizemmar: ad yakz ifunimen A d B g tguri, ad yini, ad yakz ifunimen A d B g tfirin n tguri, neɣ d igezman n tguri, ad yakz isekkilen A d B g tguri. Tastut, tifrkt tamezwarut tastut. Ɣwad, tifert ad tga ɣir yan umedya, iqqan-d kuyan iẓḍar ad isker amedya sers iẓlin, taɣarast sers iẓlin, s rad isselkem i yiwettasn lli ira. Ɣid nniɣ ad ttreɣ g inelmaden ad ẓren tawlaft n umsawaḍ, fkeɣ iseqsiten am ma teẓram, ma isem-nnes, ad rarn inelmaden xf iseqsiten. Zund ad asn akkaɣ kra n tiwlafin n tawja, iwriken lli illan g iger n tawja: ultma, gma, baba, imma, kullu mayad nẓḍar ad asn-t nefk ḥma ad ssufɣen tiguriwin lli s riɣ nekki, lli ɣ illa usekkil ad lli rad nessɣer, zund A d B, ḥma ad gis akzen asekkil ɣ ugens n tguri, d ugens n igzzumen n tguri. Acku ɣid ar nsawal f tɣri tagzmant neɣ d القراءة المقطعية. Ad rarn inelmaden xf iseqsiten, ad fkin zund Anir, Yamna, ultma, Tunaruz, baba, ibba ḥellu, tiyaḍ yaḍnin. Ad asn ttreɣ ad ttalsn i wassaɣen ad, ad asn alsn mennaw tikkal, ḥma ad ikcem umawal ad s unelli-nsen. Tifrkt tis snat, akz s tsella, s umeẓẓuɣ, ad tesfelden. Tizi nna ɣ nɣra tiguriwin ad, ar ttreɣ g inelmaden ad ttinin, ad asn fkeɣ kra n tguriwin, iniɣ asn: sfeldat i tguriwin ad, tinim man asekkil gis ittalsn, neɣ d man afunim mu tsfeldm ar ittals x tguriwin a. S umedya, riɣ asekkil B. Ẓḍarɣ ad asn iniɣ kra n tguriwin, zund baba, ibba ḥellu, abaraz, tabti. Tizi lli ɣ ad tsfelden, ẓḍarn ad inin ar nsflid i yan umesli, yan ṣṣut, B. Mayad a igan awttas. Zund A awd netta, nẓḍar ad asn nefk x tɣawsa ad, x tferkt ad n akz s tsella. Ɣid ar ttawsn s umeẓẓuɣ-nsn. Ẓḍarɣ ad iniɣ i inelmaden, tizi nna ɣ sfelden, nna ɣ ufan amesli niɣ asekkil A d B s tsella, ẓḍarɣ ad asn iniɣ ad fkin kra n tguriwin yaḍnin nna ɣ illa usekkil A d B. Nitni ẓḍarn ad d-awin kra n tguriwin nna neẓra ɣ tsugurt ad, ilin willi rad d-yawi tiguriwin yaḍnin, sfelden-asent, gan imessawal niɣ gan ناطقين. Akz s iẓri. Iẓri ɣid ɣ Udlis-inu n tmaziɣt, gis, nniɣ, yat tesna, ar gis ttilint tguriwin s iẓri, ad tent-iẓer. Netta ar gis issufuɣ asekkil B lli nesker, neɣ d asekkil A, neɣ d kra n usekkil yaḍnin. Ɣid ku aselmad iẓḍar ad isker kra n tɣarast lli s rad iswuri ɣ mayad, iẓḍar ad tent-yara ɣ tfelwit, iẓḍar ad asen-ifk tinfulin, ttyarant gisent tguriwin ad, ilin gisent isekkilen ad. Tugt n tɣarasin llant ammas n umnid ad. Ɣ tgira rad skren azray ad, ar ttaws inelmaden ad zrin, tizi nna x fkan kra n tguri, iẓḍar kra n unelmad ad ifk kra n tguri, nniɣ-asen ad gis yili usekkil B, ifk-tt ur gis illi, zund aselmad, wala kra n tɣawsa ur gis illi B, acku ar ttilint tezgalin ad ɣ ugens n tdala mkelli tessnem. S umata, mkad ad tga tɣarast n tɣri ɣ Udlis-inu n tmaziɣt. Tifert ad lli awen-fkiɣ han tga ɣar yan umedya, iẓḍar kuyan ad isker amedya sers iẓlin. Iselmaden, tiselmadin, nlkem tigira n tirmt-nneɣ. Tirmt lli rad ikk dat, rad stt ẓliɣ i tirra. Ad gis nanni awd nettat, mamk s ad ttuskir tirmt n tirra, tifrkiwin n tirmt n tirra, imedyaten n tfert izdin d tirra. Tanemmirt nnun, ar tiklit yaḍnin, ɣ temsirt yaḍnin.